My rights away, the faster I will run. Byenveni pour en lot edisyon Annou Koze. Sa fwa si dan nou progranm nou envite Msye Ralph Volcere. Ralph, byenveni dan nou progranm. Mersi, John. Semenn pase nou'n vwar ki SUP avek SNP in zwenn ansanm pour fer sorti en press communiqué ler State House ti anonse ki Parti Lepep ti'n deside pour retir Zonm Lib apre tou sa bann letan ki ti la an vil konman en moniman nasyonal. Eski ou kapab eksplik mwan kwa ki mal avek sa lanons? John, les mwan felisit ou pour demann mwan en bon kestyon. Sa lanons i montre nou klerman ki parti inik i ankor pe ganny pratike dan Sesel. Akoz Parti Lepep son headquarters i Maison du Peuple. Ler ki Parti Lepep i fer sorti en kominike lapres atraver State House, i montre ki napa separasyon pouvwar ant parti politik avek Leta. E sa enn bann keksoz ki nou'n koz bokou lo la. Toultan ki parti ki o pouvwar pa kapab fer sa distenksyon ant parti e Leta, savedir ki dan Sesel napa lademokrasi. E Parti Lepep, si li annan en lanonsman pour fer, i pa kapab sorti State House kot biro Prezidan. Prezidan i Prezidan tou dimoun dan pei, pa zis en group dimoun. Me mannyer i ete la konmela, lafason ki sa kominike in ganny fer, i kler ki sa Prezidan ki o pouvwar i Prezidan zis siporter Parti Lepep. E sa ki en problenm avek sa kominike, e pour sa rezon ki nou, nou pa pe aksepte dan lafason ki sa lanonsman in ganny fer. OK. Mon byen satisfe avek ou larepons. Mon espere dimoun in konpran ou byen. E dan sa kominike osi, zot ti pe stress en pe lo rekonsilyasyon nasyonal. E zot ti pe dir ki devret annan en Truth Commission ki ganny etabli avan pour ki sa prose kapab vreman al an avan parey i devret ale. Eski ou kapab dir mwan akoz ou krwar sa nesesite? John, ou konn byen zistwar nou pei. Koudeta se Albert René ek James Michel ki ti fer. E nou konnen ki'n arive ziska prezan pandan sa dernyen 37 an. Dimoun in perdi lavi, dimoun in ganny met dan prizon, dimoun in disparet, dimoun in bezwen kit son pei al viv aletranze, propriyete in ganny sezi, napa ki pa'n pase dan sa pti Sesel pandan sa dernyen 37 an. Pour nou kapab fer rekonsilyasyon, nou bezwen annan laverite. E se sa ki nou, nou pe demande. E Msye René pour lapremyer fwa sa lannen in prononse ki i dakor avek rekonsilyasyon. Nou ti ekspekte ki Prezidan Michel pou koz lo la pandan son ladres Leta de la Nasyon. Me i pa'n fer li, in vin avek linite nasyonal. I annan en gran diferans antre rekonsilyasyon nasyonal ek linite nasyonal. E alor pour sa rezon, nou, nou pe dir, nou pe met lo latab, nou pe propoze ki avan ki annan okenn rekonsilyasyon nasyonal, i bezwen annan en komisyon danket pour nou tou konnen ki'n arive dan nou pei. Apre, nou a pardonnen, nou a pous akote e nou a move on as one people under one flag. Yeah, mersi. Be en dernyen pti kestyon pour Msye Volcere, akoz ou konnen nou letan pa tro permet nou al tro lontan. Eski ou krwar i annan okenn senserite delapar de Msye René li menm e Parti Lepep dan sa zafer rekonsilyasyon nasyonal? John, René zanmen en boug senser dan son lavi. I ti alyans li dan koalisyon avek Mancham. Pa ni menm enn an, i ti fer koudeta, in pran pouvwar. René in promet en ta keksoz Seselwa ki zanmen in fer. Michel in pran pouvwar depi le 14 Avril 2004. E li osi in fer en gran kantite promes ki i pa ankor deliver lo la. In dir nou ziz li par son aksyon, e pour eleksyon lannen prosenn, enn fwa pour tou, Seselwa pou ziz Michel dapre son aksyon, John. OK. Mersi bokou, Msye Volcere. Nou a remersye ou pour letan. E gard randevou pour en lot progranm Annou Koze, kot nou pou zwenn en lot dimoun. Mersi bokou. Mersi, John. Our freedom of speech is freedom of death. We got to fight the powers that